Dèni rá tiqbaq mvshǿl vgō, Yesu Kristu vdóng taq té tǿng rà we mvshǿl. 2 Piter 1 tut 5 ciq kèní 7 ciq. Kadø dø shanshér pvlàcè taq dí sháshì ràe ma wa dang zv̀ng yv̀nglv́m íe. Nv̀mchvng rìé, Gvray ang shóngnøt vtangí ègo bǿshà, yalòng sháì yv́ng kèní gø̀nshaq gø, Gvray dang nøtshú nøtlø̀m nøt nvng cing we í dv́ngte gø ang Gvray yórnònggùn nøngmaq svng èrvl daqsha. Wervtnø nøngmaq rvcv́ngcèrì nø tiqni nø tiqni nøt shvriqshì nø kangpè màvl mèpvng cv́n dvzaqshì ràì we íe. Vrá rvgaq tø̀mò, mapnøt, mvgv̀mnøt, shám bøp dvzá rò rì kèní èlutshì ráshà, shèlutshì ráshà wae. Gvrayí dv́na we, vpǿ vtv̄ng we angò dvkv́mkà dv́nkà rì lúnlv́m vmíng vkáng gø èlún bǿshà, wervtnø nø̀n màwá dèzaqshìnøng wa nø Gvray mòngkàí dèsha nì we íe. Wervt nøngmaq nø chø̀m vrā ngò we wàmjip rì nvng lóng rvnø̀ ngí ti mò nø shvlá wa vrā ngò gvtaq mò dø Yesu Kristu vdóng taq dvté dvtǿngshì nø vrv̄ngshì ràìe. Nv̀mlat nø Gvray shanshér mòngkà tāshì we shvlá wa mvzøngshì we cv̀n we v́l ràe. Mèpvng taq kv́mnøt v́l ràe. Kv́mnøt mèpvng nø vjàng laqyà shvlá taq vrv̄ngshì ràe. Wemèpvng nø cíngrál nøt taq vrv̄ngshì ràe. Cíngrál nøt taq nø vdè góng taq, vdè góng kaq øp dv́ngshì ràe. Wedá ngí nø tø̀nzán nøt taq vrv̄ngshì ràe. Wemèpvng nø Gvray dang taq nøtshú nøtlø̀m nøt v́l ràe. Vdèò angnv̄m mv̀ngchv̄ng svng mvkok dvdí nøt v́l ràe. Wedá ngí nø shóng nøt taq rv̄mshì nø vrv̄ngshì ràe. Wa lòng íe, muqlàng móngdàn tvrà dì ke yadv́ng pv̀n taq vrv̄ngshì nø té tǿng we, dvcøp dvgǿshì we v́l ràe. Wekvt wa Yesu svng sháò we taq vjú èlún lóngnønge wae. Nv̀mchvng rìé, ang jǿngni Yesu svng èshóngshìe ma, vkàngpè Yesu svng shóngshø̀nge waì kèní nø angkà svng vpǿ nø angkà svng tá ràe. Cv́n ràe, vkup vkàng Adam Ewa ní nø Gvray kà mvtā yv̀ng, mvcv̀n yv̀ng, wervtnø angníò, angcǿ angcè, vsvng, cv́ngzaq wàngcè, dùmø̀n dùshá, loqsok loqga nø, shìwvt mvrà vdóng svng, vjá yv̀ngshà we, sháshàìe. Wervtnø, dèni, nøngmaq nø, shanshér pvlàcè, tvrà dì dvgvp, vzv̀ng, mèpvng, vgwé vbàng shvlá wa yv̄ngshàì nø Gvray mòngkàí dvtú shvngøt dø cv̀nlv́m dvzaqshàí wvng nø Yesu Kristu vdóngø vrv̄ngshì nø té tǿnglv́m dvpvt dvshatkéì we nø yayv́ngø na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng laq lú nì pà mvrá.